প্রিয় দর্শক, আপনারা দেখছেন আমরা ঐতিহ্যবাহী টুকের বাজার থেকে সবজি বাজার দেখাচ্ছি আজকে। এখন সবজির সময় এসেছে। এই শীত মৌসুম আসলেই কাঁচা সবজি, শাক সবজি এগুলা বেশি বেশি বের হয়। আমরা আজকে একদম সংক্ষেপে একটি ভিডিও আপনাদের কাছে উপস্থাপন করব। এই যে দেখছেন এখানে লাল শাক, হৈরো পাতা। কিতা বা? বাবা, ইটা কিতা? ইটা হৈরো পাতা নি? হৈরো? আর এগু? আর কিতা আছে তোমার গেছে? ইটা কোন জাগার ইটা? খান্দার নি, খান্দার লোকাল নি? কোন সময় ইটা ফাড়া অইছে? সকালকুর মাল না নি? ডেইলি অখানো বেচো নি ওটা? ডেইলি উঠে মাল না নি? দাম কেমন অখন? কম আছে নি? ইটা কত করি আটা? 10 টেকা আটা না নি দেই? আটার গুড়িটা দেখাও চাই। অনেক বড় আটা না নি? আর লাল শাক? 5 টেকা, তে তো হস্তা আছে। তাইও কা টুকর বাজার, সবজি বাজার, কাঁচা সবজি খাইতে অইলে টুকর বাজার থাকি একবারে তরতাজা সবজি পাইবা, কারণ টুকর বাজার তো জানোইন আপনারা সবজির লাগি সেরা। বৃহত্তর এলাকাত সবজি খেত অয়, আর এইগুলা সকালে আইয়া টুকর বাজার বিক্রি অয়, আর এখান থাকি খুচরাও বিক্রি অয়। চাচা, কিতা বা? বালা বুরা আছো নি? কিতা কররা? বিকেট নি মাল সামানা? হ্যাঁ? বালা, ইটা কইফল? কত পাইলা কই? মিষ্টি কত? বাজার তাই লইছো নি সকালে? লোকাল বাজারও নি? এই, কিরাও লোকাল নি? কিরা কত করি কেজি অখন? কিরা তো অখন সস্তা মনে, ঠান্ডার লাগি না কিতা? না। মাল নেন না, এর লাগি লামি গেছে। ও, ঢাকাত নেই কিনি তা? আর লাই কত করি আটা? অখন হস্তা নি সবজি? কাঁচা সবজি হস্তা, ইটা তো সব লোকাল সবজি। তো ঐতিহ্যবাহী টুকর বাজারর লোকাল সবজিগুলা আমরা আপনারারে দেখাইরাম, আপনারা দেখউক্কা, অবশ্যই আপনারার বালা লাগবো, আর বালা লাগাটাউ আমরার গেছে সার্থকতা। কোন মুরব্বি? আপনে বালা আছইন নি? ও মুরব্বিয়ে কইলা আপনে বুলে বাজারর মুরব্বি। না অতা মানষর মুরব্বি? মুরব্বি তো মানুষর ছাড়া আর কিতা রে? ও, তে তারা কইন বাজারর মুরব্বি। ও, বাজারর মানে একটা জোয়া আছে। তুলা লইরা না কিতা? জি, জি। ও, তে সবজি বাজার কিলা জমছে এবার? জমছে, বিকালে দিলা খুব ভালা জমছে। ও পুরা সবজি বাজার উঠি গেছে না আরো অইবো? আরো আছে, আরো আছে। আরো অইবো মানে সময় কাছায়। একবার আর একবার বিকেল। হ্যাঁ জানে। তে মোটামুটি তো ইখানো বহুত জাগার মানুষ আইয়া নেইন মনে কয়। একবারে তোমার সুবিদবাজার থেকে, বন্দর থেকে আইয়া নেইন। নেইন। এই সবজিগুলা কিতা আপনারা তৈরি করইন নি না দূর দূরান্ত থেকে আনইন? না, ওই তো ওখানকার আছে, 3 মাইল, 2 মাইল, 4 মাইল, 5 মাইল। মানে এলাকার, বৃহত্তর এলাকার। তে তো মানে একদম তাজা সবজি। হ্যাঁ, একবারে টাটকা। ইটা খাইলে শরীলর উপকার অইবো না ক্ষতি অইবো? আলহামদুলিল্লাহ, ইটা তো উপকারী জিনিস। রস বাইয়া পড়বো শরীলর। উপকারী জিনিস, রস বলতে কিতা, রস ওই তো। ওই তো জি। যাই হোক, দর্শক অকল, আসলে টুকর বাজারর সবজির একটা সুনাম আছে কিন্তু। আপনারা দেখরা একবারে খসখসা সবজি, বুঝা যার ও মাত্র ক্ষেত থাকি লইয়া আইছে। আর আসলেও দুই চাইর ঘন্টা আগে ইগুলা আইছে, ইগুলা বিক্রি অইযিবো। আর বাজার তো এখনো লাগছে না, আরো পরে বাজার লাগবো। কিন্তু ইখানো দেখবা যে সিলেট, বিভিন্ন জাগা থাকি সিলেটর মানুষ আইয়া ইখান থাকি সবজি নেইন। চাচা, বালা নি আপনে? কিতা কররা? মুরব্বি, আপনে কিতা করইন? আপনারে দেখি ফট করি পাইলে, আমি কুনতা বুঝি না। কয়রা বালা নি? কুনতা কউক্কা। শফিকুল ইসলাম, মাশাআল্লাহ, থ্যাংক ইউ সবজি বাজার দেখানির লাগি। কুনতা কইতা না নি? সবজি কিনতায় নি? জি না, সবজি কিনা চাইছি। কিনতায়? জি। কেন দামে দরে অন না নি? দামে দমে তো, ইটা তো বালা জিনিস, দামর বায় চাইয়া অইবো নি। এখন দাম বেশি না কম কউক্কা চাই? ফরমালিন ছাড়া নিয়া আলে খাইতা, ইটা অবস্থা। সস্তা নি এখন? কম। যাই হোক, এখন আপনারা দেখউক্কা যে সফরি কদু আছে। সবজি বলতে সব ধরনর সবজি পাইবা ইখানর মাঝে, একদম টাটকা জিনিসগুলা পাইবা। এর মাঝে ডেঙ্গাও আছে, ও, ফাকনা কইফলও আছে, হ্যাঁ। এর মাঝে দেখউক্কা খসখসা ডেঙ্গা, ইতা আনাম আছে, খাইলে তা পিয়াইজও লাগতো নায়। পিয়াইজ লাগবো নি? পিয়াইজ ছাড়াও খাইরা নি? ওরে বাবা, কত সুন্দর, ওই যে সাদা শস্য দি খাইরা, পিয়াইজ চলের না নি? কম দিলে হয়, একটা দিলে হয়, 10 টাকা। আচ্ছা, আচ্ছা, বুঝছি, বুঝছি। যাই হোক, আপনারা দেখউক্কা, ইখানো খসখসা সবজিগুলাও কিন্তু একবারে তরতাজা ডেঙ্গা। এর মাঝে দেখউক্কা, বীজও আইছে বা। কাঁচা মরচর গাছর দেখউক্কা চেরা, চেরাও। ও চেরাও তো উঠে না নি? হ্যাঁ, এটা তো একদম গাছটা ফাড়িয়া লই। এই ভাই, তুই আটছ না খালি। কি জ্বালা রে বা, কইতাম তোমারে, তুমি লগে কিতার লাগি? কন্ডিশন তো বালাউ বা, ডেঙ্গা কই তাকি আনছো এটা? ইতা গাউর ডেঙ্গা নি, ও কান্দার? ইতা অখন ফুড়িয়া আনলায় না সকালে ফুড়ছো? একটু আগে নি? এটা আটি তুলো চাই দেখি। এগু কত, কত আটা? হ্যাঁ? কয়টা এখানো মাঝে? ছয় সাতটা। বিকছে নি তে? ছয় সাতটা এক তরকারি অইবো নি রে ভাইসাব? অইবো নি? ইয়া, মালিক বেটার যে শক্তি দেখা যায়, বাঁচাও। আরে, এবার। রফিক ভাই, ভালা আছো নি? ওবা, কিতা খবর? সবজি কিলা চলের? হ্যাঁ? সবজি নু দেখি বিকের না মনে কয়। তোমার ইনো কিতা কিতা আছে সবজি কও চাই? হইরো দি কিতা করইন? অগু নি হইরো? আর লাল শাক দি? শাক আর এগু দি, লাই দি? আর কিতা রইছে? ও ফুল দি কিতা করইন? বড়া খাইন নি? খালি সবতা আমার খাইন? সবতাত খালি দেখি আপনার বড়া খাইন, আপনার ওটা খাইন, আপনার ওটা খাইন খালি কও। কারণ কিতা? হকলতা আমার? আচ্ছা, রবো শোনা। সবতা বুলে আপনার? কইলাম বেটারে যে লাল শাক দি কিতা করইন, আপনার হাক খাইন। ফুল দি কিতা করে, আপনার বড়া খাইন। হইরো দি আপনার সালম খাইন, খালি আপনার। আচ্ছা, রবো শোনা, যাও, আমারও বালা। অখন দাম আছে, দাম বেশি না হস্তা? একবারে হস্তা নি? ইতা আনছো কোন দেশ থাকি? কোন দেশর মাল ইতা? অনর? অফার বলতে কোন পারর? ও কান্দার নি, সুরমা নদীর পারর। অনেক সুন্দর সুন্দর শাক সবজি আপনারা দেখরা, ঐতিহ্যবাহী টুকুর বাজার। এখানো ফুল আছে, সব ধরনের সবজি আপনারা পাইবা, একবারে তরতাজা সবজিগুলা পাইবা। এবং অখন দেখলাম কিছু চেরাও মিললে, শাগর, বেগুনর চেরা, এরপরে এই দেখউক্কা বন্ডুলার পাতা, শাক, সবতা আছে এখানো মাঝে মোটামুটি। তা বাগা কত রবো? ইতা নিজর গাছর নি? কোনানো গাছ ফলাইছো? বাড়ির বিছরাত নি? মাশাআল্লাহ, সুন্দর জিনিস ফলাইছো। আর রইছে না পয়লা সব লইয়া আইচ্ছো? ও কতদিন বেচলায়? 8 মাস ধরি বেচরায়, মাশাআল্লাহ। ইগুন ও গাছ থাকি ফাড়ি আনলায় না কিতা? ইতা কত করি কেজি বিকে? 80 টেকা কেজি। অরিজিনাল টমেটো ইতা, আসলে টুকুর বাজার আইলে সব মানে সবজি একবারে ন্যাচারালি সবজি পাওয়া যায়, ফরমালিন মারার কুনু সুযোগ নাই, না কিতা? একদম যাউ নিবা, একবারে ফ্রেশ নিবা। ইখানো যত মাল উঠের। আচ্ছা, আপনার ই কিতা চাচিয়ে ফলাইছইন না আপনে নিজে ফলাইছইন? টেকা কিতা আপনে নেইন, চাচিরেও দেইন? না, তারপরে তো চুরি করে রে বাবা। চাচিয়ে তো দেখরা না, চুরি করিয়া কিছু কমাইলাম মনে কয়। কি করিয়া যে কোন রয় চাচির গেছে দিলাই। কইতা আর ভাই রে, এখন কই, ইতা তো চলে, অনলাইনে চলে নো কলতা। আর নাই নি? আইয়া দাও। দাও। কিতা বা, মুরব্বি, লইছো নি সবজি? সবজি নিতা আইছো না কিতা? পয়সা লাগতো না বা, টুকুর বাজারি ব্যবসায়ী, তোমার আবার পয়সা লাগবো নি? আমার পয়সা লাগবো নি স্যারর? ও দেখছো নি? লইলাও, লইলাও। ইতা পরে পাইতা না, ইতা একেবারে পানির দরে বিকের। আগর কেজি বিকের না বাগা? কত করি? মানে যারে যেলা বুঝাইল যায়, লাভ হয় নি তে? ইতা কই থাকি, ইন্ডিয়া থাকি না বাংলাদেশ থাকি আনো? বাংলাদেশ কোন জাগার? মানে ও কান্দার? না, আমি তোমার গেটা ফুটা দেখিয়া কই মনে হয় মাল সব ইন্ডিয়া থাকি আয় না কিতা। যাই হোক, ইতা আমরা সব লোকাল মালগুলা, ইতা আসলে ইখানোর একটা সুনাম আছে, যারা খাইছইন তারা একবার আইয়া খাইলে বাদে বারবারও আইবা। ইটা আমরার বুঝ আছে, কিতা কও বা? অয়। কিতা খবর, আপনে সবজি খাইরা না কিতা, না খাইতা? আমরা সবজি লইছি। লইলছইন নি? জি, লইছি। আচ্ছা, আচ্ছা, ডেইলি নেন নি আইয়া না মাঝে মাঝে? ডেইলি নেই, ডেইলি। ডেইলি? ডেইলি, আমরা লোকাল নেই। লোকাল মানুষ, তে তো কপাল বালা রে বা ভাই। কিতা কও বা, ঠান্ডাত পাইলিছইন, অকল সবজিটা অইছে হাজমা মাল। হাজমা মাল খাইরা। টুকরা যা হাজমা মাল সব। যাই হোক, ইখানো দেখা যায়, ইটা কিতা বা? আদা লেম্বু না কিতা? না বা, ডেফল করে। তোমার চকুত দেখি বেড়া লাগি গেছে। এগু লেম্বু না নি? এগু বাইরর লেম্বু না নি? ও মানে সিলেটো অয়। চাচা, লুবি কিতা বাংলাদেশি নি? কোন জাগার? কান্দিগাঁও, তে তো আরো কান্দাত তুমি। তে কত করি আটা? ইটা 1 কেজি না 2 কেজি আটাত? হ্যাঁ, 1 কেজি নি? সুন্দর লুবি, একবারে গাছর লুবি ফাড়িয়া লই আইছইন। আর অউ লই টমেটো। টমেটো কত বে? 80 টেকা নু হুনলাম। 100 হুনি। আর তোমার লগে বাড়িয়ে অইতো না। তুমি কও আমারে দিতে পারবা, ওরে জলদি জলদি ওটা কও। তুমি লইয়া নই কথা কও। ইটা হইল। ইতা দি তেল বাগার অয় নি, চাচা? ইতা তেল বাগার অয় নি ইতা দি? ইটা তো হইরু আইলে তো তেল বাগার। হইরু আইছে না নি? ইটা বড় গুন্ডা লাগান লাগে ইগুনতরে, কিতা অইছে? বয়স অইতে তিতফাং অই গেছে। বুঝছি রে, আমি কই ইগুনতরে গুন্ডা লাগান লাগে কিতা? হইরো, হইরো তো দেখলো এটা। বয়স অই গেছে রে বাবা। আর ও তো লাই বয়স অইছে না। ও কিতা যে কইতা, আগে আগে কইতা, আব্দুল হাসিম বড়ি দে, লাই পাতা দি গোসা দে। কিতা কইছলা এরো? হ্যাঁ? এটা তো। আগর জমানাত আছিল না নি ওটা? আমরাও তুড়া পাইছি। কিতা কইতা রো চাচা? আব্দুল হাসিম বড়ি, কিতা? আব্দুল হাসিম বড়ি দে, লাই পাতা দি গোসা দে। কিতা বা, বাকর পাতা নি? বাকর পাতা কই তাকি পাইলায়? ইয়া আল্লাহ, ই কিতা কও? আমারে নি বিপদই বানাইবায়। মানষে খালি খালি ফোনে কন্টাক্ট করবা, শাক জো দিবার লাগি। ইটা উরি কত করি? আর ইটা? ইটার নাম কিতা? দইন্না পাতা কিতা? মাল কিনতা পারলাম না, আপনে লাইভও মাতাইরা। মাল কিনতা পারলাম না। দাম বেশি না কিতা? না, হস্তা তো তারা কইন। ইটা বাখর পাতা কয়, তিন দুটো পাতা কয়। বাখর পাতা কয়, তুমি হইরে পাতা কও কেনে? দইন্না পাতা কইছো নি? আচ্ছা, ইংলিশ নাম অইলে কি দইন্না না কিতা? ইংলিশ নি? দইন্না পাতা নামে পরিচিত, আর দইন্না কইলে একটু মজা মজা লাগে, আগে কইলেও মজা লাগে। আর টমেটো সবচেয়ে সুন্দর লাগের এখানর মাঝে। আর ইটা কিতা মধু ফুকাইল না কিতা? হ্যাঁ? ও বা, মধু ফুক নাইল। ও দোকা, কত সুন্দর ফুল। টমেটো কত করি বেচরায় রে বো? 100 টেকা, কিছু কমাইয়া বেচো বা, ইটা নিজর খেতর না নি? কোন জাগাত করছিলায়? বাজারর কান্দাত তো বাড়া অত লাগছে না। 70 টেকা করি বেচো। হ্যাঁ? 70 করি অইতো না নি? না বা, ইটা তো মানষরে খাবাও, দোয়াও করবা না মানষে। শরীলর বল শক্তি আইবো, কমাইয়া দিলে মানষে দোয়া করবা, বাদে বেশি খেত করতা পারবা। ইবার করছো এক কিয়ার, সামনে 3 কিয়ার করতা পারবা। পিয়াজ খাইও না, পিয়াজ আমরাও ছাড়িছি, তুমরা ছাড়ি দিও। অয়, অয়। পিয়াজ ভিজাইয়া পানি দিলেই অইবো, পিয়াজ। কিতা বা? খাইনগঞ্জর ভাইসাব। সবজি খেত লই আইছো নি? কিতা লই, চেরা? কিতা চেরা লই আইছো? কোনানো তুমার দোকান? আচ্ছা, বুঝছি। নাকি যাওয়ার তারে বাবা, আপনার অবস্থা। বাজারো জাগা মিলে। হ্যাঁ? ব্যবসায়ী অকল বেশি নের লাগি। ও, শর্ট আছে, আমরা বড় করার চেষ্টা করমু। টমেটো আসলে খুব বাজার পাইছে আজকে দেখিয়ার। গাছর টমেটো, মুলাও ইটা গাছর নি? গাছর মুলা নি বা ভাই? হ্যাঁ, আচ্ছা, ইটা কোনানোর? লোকাল আছে। লোকাল নি? আলি কত বেচরায়? আলি 20 টেকা অইছে। খুব সুন্দর মুলা, একবারে নিজর খেতর মুলা। আর আইতেও গাড়ি ভাড়া লাগছে না, একবারে ফুরিয়া আত দি লই আইছইন। একবারে কান্দাত। কোনো স্পটও পড়ছে না মুলার মাঝে। টমেটো কত করে ভাই? টমেটো 100 টেকা কেজি কইরা ভাই তারা। ভাই, কিতা খবর তুমার? শরীল গতর ভালা আছে নি? সবজি খাইতে খাইতে তুমি নিজে যে মুটা অইছো, মানষরে হস্তা করি খাবাও। না কিতা ও ভাই? কিতা রে বো ভাইসাব? সবজি খাইয়া দেখরায় নি বেটার অবস্থা কিতা অইছে? হ্যাঁ? ও, শাকর তুলছি, তুলছি। শাকর বাজারও তো আজকে দেখাইরাম আমরা। সারা তো সবজিউ। টমেটো কত করি লাগছে? হ্যাঁ? পুরা 100 টেকা নি? কম বেশ নাই তোরা? আর কি আল্লাহ। কদু কার রে বো? ইটা বিকছে নি কদু? কটা বিকছে? কত করি পিস? হয়, খুব সুন্দর কদু। ইটা গাছর নি? আচ্ছা, ইতা কিতা রে বো ভাইসাব? তাল বেগুন ভাই। কিয়াত বেগুন? তাল বেগুন। তাল বাইঙ্গন অলা অয়নি বা, তালর লাখান নি? ইটা নিজে খেত করছো নি? কতখান জাগা খেত করছো? তো অউ আইলো নি তো এক্কেবারে? কাজ মরি যাবে ভাই, এখন ওই যে নতুন তো এখন। ও, কম অইছে না নি? যাই হোক, শফিকুল ইসলাম ও উনি লেখছেন, মাশাআল্লাহ, অনেক সুন্দর বাজার, থ্যাংক ইউ। এরপরে শফিকুল ইসলাম ভাই কোন জাগাত? ইটা অইলো সিলেট টুকর বাজার। মিলন ভাই, টমেটো কত করি ভাই? 100 টেকা কেজি। খুব সুন্দর লাগের সিলেট অনি মিডিয়া। থ্যাংক ইউ। জিয়া খান লেখছেন, না চায় না, গাছে নাই ভাই। যাই হোক, টমেটো কার? কত করি টমেটো বেচরায়? 100 বেচরায় না আর কম বেচরায়? তুই কিতা লইয়া আইছস না কিতা কুনতা? ও, কিতা বে, নজরুল? অয়। খুব সুন্দর, ও, দইন্না পাতা, বাখর পাতা। নজরুল, কিতা মুলা তুমরার খেতর নি? আচ্ছা। অয়, অয়। কদু কিতা কত করি ইতা ক? আস্তা টুকরি কত ক? হ্যাঁ। না বা, বেশি অস্তা কইলিছস তুই। 60টা কদু 200 টাকা কয় কিতা বা, ইতা তো ঠকা খাইলিবো না, বাদে নিতাম নায়। বাদে তোর আব্বায় গাইল্লাইবা আইলে। চাচা, কিতার অউ যে সুন্দর আশরায়? বিকের নি? অতা নি চেরা? ও, ইতা কিতার কিতার চেরা আছে? ইতা কত করি আটি? ইতা সারা বছর মিলবো নি অনো? না আখতা আখতা? বিকছে নি তে? বিকছে না নি? 10 টাকা, 15 টাকা আটা করি। আচ্ছা, আচ্ছা, অগু মরিচ, অগু টমেটো, হাইব্রিডর টমেটো। লম্বা বেগুন নি? আচ্ছা, আচ্ছা। তো যাই হোক দর্শক, আমরা দেখানোর চেষ্টা করলাম, ঐতিহ্যবাহী টুকের বাজার থেকে সবজির বাজার আপনাদেরকে লাইভে দেখালাম। আপনাদের অবশ্যই যদি ইচ্ছে হয় আপনারা এসে নিতে পারেন। সিলেট সুনামগঞ্জ সড়কের পাশেই হচ্ছে টুকের বাজার সবজি বাজার। সুনামগঞ্জ সড়কের পাশেই হচ্ছে এই বাজারটি, একদম সুনামগঞ্জ রোডের সাথে। আশা করি আপনাদের ভালো লেগেছে এবং আপনারা যদি টাটকা সবজি পেতে চান, খেতে চান, তাহলে সিলেট টুকের বাজারে চলে আসেন। আর অবশ্যই আপনাদের জন্য এই সবজিগুলো টাটকা হিসেবে আপনারা নিতে পারবেন। একদম আশপাশ এলাকার খেতাররা খেত করেছেন এবং খেত করে তারা নিজেরাই নিয়ে এসেছেন। ধন্যবাদ সবাইকে। আমি ভয় রাখতে পারি। আমি ভয় রাখতে পারি।